Udogoi, udogoi, photo udogoi ja. Na, na, photo udibo, photo udo. Ei je Christmas somoyot ei Bindi Masor iye, CBC centerot, amare invite gocchon ebatte. Te iye igun olode hi nang hoide bek invitees. Tarare yo invite gora oye, sante tara yo ecchon. Ei je dega jok. Ei sei Christmas somoyot iye jidukkun nahi ecchon, iye sitti lok igun bekkun agon ni iye. To nang hi nang? Puspana. Puspana Chakma. Te toma nang ani hi hi nang ho? Asra. Christmas ot eccho de? Hi hi hei peyo? Ei Christmas ot ecchon tara iye. Te Christmas somoyot do hi nang hoide bekkunor mon do jo, ui Changma Biju dokken ai. Bekkuno mon ekka huji tai, fresh tai, ei ye tara sante. Edu gabucche yo dega jar ene. Te se hi ranor? Chorera. Te ecche boro hana, ecche hi puron bojoro hana na boro hana ibe? Boro hana do noi, puron bojoro hana obode, o? Ei ye sore ra rannon. Te iyot hi bhat, o? Lo, ei somosto mane thon pat baneyon, te tara ecche hebak. Ba ecche amare yo boleyon, iyen olode missionary quarter an. Tara dhormo goran ejo concrete noi, ejo hub nore bore guri age. Iye, iben olode tara dhormo gor. CBC Bindasora biyakin. Biyakin olode dhormo gor. Biyakin ole dhormo gor Changma daidi. He. Ta tomare bole onne? E, helle hom gocche ne, te bole onne. E, tumi hom goccho gide iyot? He. Hi guribo hom gotte? A, ado tali mara na, git gana. Git gai peyo, aro ado tali mari peyo. Te ecche do jo hom gora uribo do. E hakke hom gora somi hebagoi. Ba bekkune somi hebangoi, o? Ei bhat banadon. Ei eso guro lokkun. Buro ekka hom, guro ekka bej. Ate. Ibe olode ama iyebu. Upa, upa bo. Ibe olode takroni. Iyun main iyegun. Amar bindi masarot hi nang hoide, honna holo ara dhormo subi theye tara ekdom loyal puro. Tara hi nang hoide hub dole guri tan dojon hintu nege muge oleyo hi nang hoide tara ekkana hoda no janon, hal mokke dojon tara. Hoda no janon, hal tara. Buk. Ate ei tara yo hi nang hoide iyot. Ei dhormo gorot je tara hom gora ecchon, ba ecche Christmas tara pala ecchon. Te ei etton. Ei ikko ibe honna iye hi nang hoide de clown, Christmas clown iye. Iye Christmas clown ikko jar iye. Santa Claus, no? Ei, te jai hok, tarar iye songi somari etton iye nitun. Dhormo, iye tarar iye Christmas-ot bole iye manuj etton, uyottun etton dare guri. Jai hok. Ibe olode tarar awa tada jibe nahi lead guribo ba ei CBC Bindasora iyot. Te degebo. Ase taulan hitte anocchi. Oi. Era hudi bete anocchi taulan. Te ibe olode hi nang hoide upa. Ibe yo upa hoi tare. Hi nang hoide dhormo tara yo subi agon, dori agon. Jotesto promane hi nang hoide ta nang olode Guno Sindhu bekkune sini ami. Ei eso. Ai girgiror bai. Ek joga mon no hore nai. He? Ecche mote nai ba. Ak girgire de. O, boba ajar tare. Ui, o boba ajar girgire. Ta bilon hodu iye ahi tui ekka ai sudo mu guri nei. Tat pure nai. Te jai hok, bilonire yo baccheyon. Ibe olode bileyo guroni, biloni. Ecche tara yo hi nang hoide ei Christmas function-ot ba Christmas utsobot mane tara yo jogdan donni. Ei eso, bekkune ekka hi do, hi, hi. Hi. Ei. Ei bai, jara jara hi nang hoide, jarare jarare boleyong, gorba etton iye lare gurine. Ta tui ecche Christmas-ot, mane Christmas ha elede ai. Oi, oi. Ta Christmas ha ecche hocche, ekko dhormogan gede na. Tara dhormogan janoi nahi? No janong, no janong mui, no janong. No jano jo? Hodayo no janong mui. Ta do jo ecche tara jen goron sen. Oi, oi, jen gora puribo. Sokka diya obo hoichi. Oi, oi, sokka diya puribo. Nole battun hi nang hoide. Oi, oi. Siddo no obak. Oi, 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 oi. Ojom no obak. Guribong, guribong, guribong. Pak siddo no obo. Nole hi nang hoide iye gurine hela sen hoito obo do. Oi, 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 suguri hoito hai obo, bara obo. Hoito obo, oi, oi. Ibe olode hi nang hoide te. Ka more ekkan iye olode iye, dhormo iye bile ekka iye hela ana bile ekkena ino more hondai. Ai ho, dekho do. Hi, hi, ai. Dhormo hela ino to. Ei pare, ei pare. Nara. Je hono dhormo je pare, ei pare. Nara, he, he ne ai. Oh, dekho pare, to. Pare, pare. Sen oi, oi. Hissu noi. Oi, oi, oi. Ei, tar mane ekdin. Accha, mui sen hoti ase, ase, pare, pare, sen hi hono, iye, Jisu yo no hoi. Oi, oi. Ei je hono jone mane no hon. Oi, tara oi. Do, iye, ek joga hele no, ecche oda na. Oi, oi, oi. He, he, pare, accha, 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 he, mane, accha, he, pare. Accha, oi, oi. Te jai hok, paturu turu tore, oi, oi. Hi nang hoide ecche, oi, oi. Iye. Oi, oi. Amar hi nang hoide CBC organize gocche Christmas somoyot, oi, oi. Ene, sate ei etton poinali gurinei, etton amar iye, hi nang hoide, jarare, jarare batteyo nei iye etton. Te accha iye Christmas-ot elede. Christmas-ot elungi ai. Te ekko, andi moto. Ekko gan gei sana. No janonge, no jano. Ai. Te no jai hok ai, jani. No janileyo, tobu mane belan do de na olode je sigena. Tara hi goron, hi no goron, sen sana jo. Siyan kan ekka sibe tai chidi ai. Sibe te, ejana jai hok, haram noi. Thik age. Thank you. Te ekko gan gei de. Tara judi batte thasi do abe elo. Thai hi de. Hi de, de dole uri no. Nuari ba. Te atte guri dhormo gorot hi nang hoide sommonnoi tara. Tarar hi nang hoide ei je musical instrument hi hi seni lonei. Ba dhormiyo gan gebakkoi tara seni iye guri guri tara sommonnoi. Te jara somiye sommonnoi, te jara no somiye hi nang hoide iyot baredi agonne ai. Te jai hok, toreyo mane special guest ijebe hi nang hoide je Christmas somoyot tarar mane ibe biret honna lobara Biju Changma iye dai. Te Christian dhormiyo unotte tarar ibe biret ekko Biju jogon. Bordin. Ei Bordinot tui godar hi nang hoide Christian jattore ba Christian dhormo mani unore hi message dibar sar ecche subo dinot ai? Message olode mor ecche ei dangor dinot Christian dhormo obolombi unor bor din ijebe ecche bekkune goda pittimiyenot suge ba otta dole peacefully dole santi mone ingse pijum bekkani monottun doi peledak. Harore hiye ingse gura guri no gottak, pijum gura guri no gottak. Ek jadore ek jade mane ingse pijum gura guri no gurine jene songsaran aro ittun bej santi peaceful oi para gurinei sannye guri aro ei agedi samnedi ettonne bojorun aro ittun bej dole dale aro jene suge santiye pittimiyenot pale paron para guri. Ei bordinno Christmas-ore. Iyen tara sidu mui wish gorong. Te iye dhormo do duri je je dhormo manno sat sen hono osubide noi. Je jar monane jen hoi se dhormoan mani parile ba sennoi soli parile niti adorsho manine soli parile seno uttom. Te ei je mane idu do ekdom hi nang hoide je jo balukkun moto dega jar, era edi do prai ekka hom. Te ecche Christmas somoyot do mane jotesto dorsok ba invitees, invite gocchon. Ecche se karone hi nang hoide guro ar hi nang hoide gabucche buro jodo jode bode ecchon. Te jai hok, iye, eh? De tara gottok na. Te jai hok, sei poidene dhormogan unjol tarar hengeri obo aro se poidene hiju ekka upodej mulok hoda hobe nai. Mane Christian dhormogan hiju unjol odo ai aro ittun bej. Haji Christian dhormo do haji je jodosto tarar ei jabot do unjol, pittimit do je unjol guri soler hombe ai. Te idu olode ami do hono igun Christian noi bekkun. Te idu jai hok, ei adamor murubbi ba YCA ijebe invite gocchon tara. Ecche Christmas dinot mane tarare iye bel dibatte, sanye palibatte senotte ami idu ecche hoyekjon. Muiyo YCA president ijebe more haje bugatti on jogon muiyo ekka iyot ajil dongolli. Te jai hok, mui mone gorong, endokke guri judi tarar bana moitri loi, jar proti je, je hono manujor proti judi tara hojpana moitri dile, je aro ei poredi ittun bej tara manjottuno hojpana sannye guri pebak, dhormoanot sombol pebak. Sannye guri, sannye mone goronge mui. Te jai hok, bej lamba suguro no jebong, sale ecche Happy Christmas janeni tore umum patturu turu. Hub dol message dilo. Ready? One, two, three. Merry Christmas! Arekbar. Merry Christmas! Arekbar. Merry Christmas! Thank you. Te ami ecche hena hoide Jeda Ishwar Probhu Jisu Kristo tar hena hoide ecche hena hoide ei pittimit era onei oi dhormiye de sibe hena hoide edo tule henette ecche hena hoide baini guribo. Te baini guribar agedi ami ecche jate amar hono hissu ecche hena hoide osubide no oi para. Ecche bekkani amar ecche hena hoide mon ecche hiye ami Ishwaro adot hena hoide guri dibo. Te ejo ami togona guribo, ami sokka dibo, ejo ami togona guri. Amar somoy bo ami arambo guribatte. Sorgiyo Bab gojen, Probhu, Probhu Ishwar, ecche tore mui baini gorong, ecche dol somoyan tui amare dujjenette. Probhu, ecche ei dinnot tor hena hoide se poritran diye, Probhu, ecche mohamanob, ecche hena hoide Jisu Kristo, Probhu, ecche hena hoide tui era onei oi, ecche ama idu, ecche songsarot, ecche jonmo, ecche pabi manuchun uddor guribatte. Probhu, tui ecche huji. Bodar ettubo Probhu tui amare dole dale Probhu suge santi rai hocchene tei tore huji hoda. O Probhu, haron ecche songsarot ecche bodari misale pittimit moddhe ecche hena hoide onek manuj ecche hospitalot agon. Ecche hena hoide onek manuj ecche tore baini guribar ecche sujukko no pan. Hintu Probhu, ecche baini guribar tui Jeda Ishwar henette ecche baini guribar sujukko amare dujjenette tui de, o dale huji hoda Probhu. Ashirbad, ashirbad guri Probhu, ecche somoyan ecche mui to adot guri dongor. Ei bor magan Probhu Jisu Kristo to name mangilung. Amen. Ejo ami hena hoide ecche Ishworor hena hoide baini guribong, hena hoide git ginege. Ishworor baini guribong, ecche ami git ginege, Ishworor hena hoide dhormo songit ginege ami baini guribong. Te jo tara do paron o, te iyabo mono santi diye bo de. Mono santi diye bo ami git gabong, sibe paron. Jisu olode hena hoide te, olode hena hoide amar ekmatro hena hoide monor santi diyebo. Ecche hena hoide amar pobitro an ecche te rokka guri de. Ta pobitro atta loi ecche amare hena hoide te rokka gorer. Henette tare ami ecche baini guribong. Te jo hena hoide ekmatro sei mono santi di pari Probhu Jisu namer uddecche hoide ami ecche git gabong.